Tóta, ónhka teshakononhwerá:tons? Raotonhétshera. Nó:nen enionkwatétshen, kwah né:ne ká:nen taiosen'hátie. Tóka' enhsatahónhsatate', kwah né:ne tsi nón:we iohontsáre'sen enwà:sen'ne' ne ká:nen. Tóka' iáhten thahsatahónhsatate', kwah né:ne onenià:ke enwà:sen'ne' ne ká:nen, tánon' iáhten thakahtehrón:ten'. Á:. Saterièn:tare' ken tsi iónhnhe ne kanehò:ron? Tó:kenske ken? Ó:iente ionniá:ton ne kanehò:ron, tánon' iónhnhe ne ó:kwire wátston. Á:ke! Nó:nen enhonnón:ni ne kanehò:ron, ó:tsire enthatì:ren oientà:ke. Tho ní:ioht tsi enwá:ton ahatihatatáhko'. Né:'e aorì:wa shé:kon iónhnhe ne kanehò:ron. Sok nòn:wa enhatihné:karen ne kanehò:ron. Wow. Katshenen'shòn:'a. Hen, katshé:nen aotinéhon karhò:ron. Akwé:kon ne katshé:nen tkontká:was, tánon' shé:kon tsiorì:wa. Oh nahò:ten? Iorihowá:nen tánon' akwé:kon tsionkwa'nikónhrhens. Ówera. Hen, ówera. Ohné:ka, katshenen'shòn:'a, ó:tsire tánon' ó:iente, akwé:kon thé:nen tkontká:was. Kwah áhsehre awé:ri taionriá:kwen.